پرائے چنگے، اپݨے لنگے۔ اے ڳالھ ہے کہ اساں جیڑھی ڳالھ کریندے ہیں، اساں آہدے ہیں کہ انڈیا آلے ٻہوں چنگے ہن، او آئی ٹی اچ اڳوں نکل ڳئے ہن، حالانکہ پاکستانی زیادہ ہن۔ اگر ٹیلنٹ ݙیکھو تاں کامیاب لوگاں دی ریشو ݙیکھو، پاکستان دی انڈیا کنے ریشو زیادہ ہے۔ مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ اے ہے کہ اساں اپݨے پاکستان دے ٹیلنٹ دی قدر کینسے کریندے، اساں انہاں کوں فالو کینسے کریندے۔ اساں ہک شے انہاں دے اتے لازمی کریندے ہیں، اوندا ناں ہے تنقید۔ مثال دے طور تے، ساݙے سرائیکی وسیب دا یوٹیوبر ہے ویلا منڈا، اساں اوکوں آکھسوں، "اے سئیں ویڈیو اچ فقیریاں کیتی ودا ہوندے، اے سئیں رناں ݙکھیندا ودا ہوندے، اے سئیں حرام کماندا پئے۔" حالانکہ او یوٹیوب دی ارننگ نال گھر بݨوائے، گاڑیاں گھدن، ہݨ او اپݨا فارچونر گھن آئے۔ چھوٹے بھراویں کوں نال ساتھ ݙتے سی، چھوٹے بھرا ہݨ ماشاءاللہ کامیاب ہن، اپݨی ارننگ کریندے پئین۔ اے ہک مثبت پہلو ہے۔ کم کیا کریندے بھئی او؟ یوٹیوب دا اوندا چینل ہے، او اچھی اچھی ویڈیو بݨیندے، اوکوں اچھی ویڈیو ایڈیٹنگ آندی ہے، او اچھی ویڈیو ایڈٹ کریندے، یا یوٹیوب کوں ویڈیو آپٹیمائز کریندے، اوندے بعد اوندی اچھی کامیابی ہے۔ اچھا، ݙوجھا ایویں ٻئے سارے فنکار ہن، بلو ڈی جی کے ہک ٹک ٹاکر ہے، اوکوں تنقید دا نشانہ ہوندے کہ کنجر پݨا کیتی پئین، ایں کیتی پئین، اوں کیتی پئین۔ مثبت پہلو کیا ہے کہ ٹک ٹاک ہک ایپلیکیشن ہے، اگر تساں اوندے اتے لگاتار اپݨا کنٹینٹ بݨاؤ تاں او مونیٹائز کر ݙیندی ہے، ولا تہاکوں اتھوں پیسے ملدن۔ اساں کیا کریندے ہیں؟ اساں صرف ݙیہدے ہیں برا پہلو یا نیگیٹو پہلو کہ یار، ایں بندے اچ کیا خامی ہے؟ یار، اساں نانے لڳدے ہیں، اساں اوندی خامی دا اچار پیسوں؟ یا اساں کوئی فلاسفر ہیں، صحافی ہیں، بھئی اساں اوکوں کڈھیسوں تے ولا ساکوں ایں شے دے پیسے ملسن؟ مفت اپݨا ٹائم ضائع لیسوں ٻنہاں دے برائیں کرݨ اچ۔ مثبت پہلو اے کہ تساں ݙیکھو، ہک بندہ ہے ٹک ٹاک تے کم کریندے اور اچھا خاصا ارن کریندے، ایندا مطلب ہے او کر سڳدے، اساں وی کر سڳدے ہیں۔ تھی سڳدے اساں اوندے کنے زیادہ قابل ہوں، الاوݨ اچ، ٻولݨ اچ، اٹھݨ ٻہݨ اچ، تعلیم اچ، پچھے اساں اوندے کنے زیادہ کماسوں۔ اگر اساں یوٹیوب تے ہوں، اپݨا یوٹیوب چینل بݨاؤں، اچھی اچھی ویڈیو بݨاؤں، او ٹھیک ہے، گندا کنٹینٹ بݨیندا پئے، اساں چنڳا کنٹینٹ بݨاؤں، ہک سوسائٹی اچ اچھا میسج ݙیوں، کر سڳدے ہیں۔ اے ہک مثبت پہلو ہے۔ اچھا، فری لانسنگ اچ آ ونڄو، کئی سارے فری لانسر ہن، ماشاءاللہ، فائیور تے، اپ ورک تے کم کریندے پئے ہن، اپݨے نسلاں سدھار ݙتے نے۔ انہیں چوں چند چوں میں ہک ہاں۔ میں کیا کیتے کہ فائیور دے اتے کم کرینداں، مختلف سکلز وچینداں، سکلز ݙینداں۔ میݙی ٹیم ہے الحمدللہ اچھی، قابل، لائق، بلکہ میݙے کنے ٹیلنٹڈ ٹیم ہے۔ او میݙے سارے پروجیکٹ کمپلیٹ کریندی ہے۔ میں فائیور ہینڈل کرینداں تے الحمدللہ اچھی ارننگ تھیندی ہے۔ ہݨ میں مشورہ کیا ݙینداں، بھئی فائیور تے آؤ، فائیور تے کم کرو، کوئی ڈیجیٹل سکل سکھو، ڈیجیٹل سکل سیل کرو، تساں 1.5 لکھ، 2 لکھ، 3 لکھ، 5 لکھ مہینہ کما سڳدے ہو۔ ہݨ ایندے ݙو آپشن ہن، ہک تنقید، ہک مثبت پہلو۔ تنقید کیا ہے کہ یار، اے جیڑھا میں مشورہ ݙیندا پیاں، ایندا کیا فائدہ ہے؟ مطلب، میکوں ایں کنے کیا فائدہ ملسی؟ یار، اے بندہ جیڑھا ویڈیو اچ آہدا پئے بار بار سکھو، اے کورس ویچݨا چاہندے یا اے اپݨی شہرت کرݨا چاہندے؟ مختلف نیگیٹو پہلو ہن نا، جیڑھے ساݙے ذہن اچ چلدے۔ مثبت پہلو کیا ہے؟ ایں بندے جیڑھا مشورہ ݙتے، امتیاز سیف اللہ جیڑھا مشورہ ݙتے، مشورہ اے ہے کہ ہک سکل سکھو، ٹھیک ہے؟ ݙوجھا مشورہ اے ہے کہ فائیور دے اتے کم کرو، فائیور دے اتے کم کرو، مطلب اپݨے سکل کوں سیل کرو۔ ہݨ نیکسٹ سٹیپ کیا ہے کہ آیا اساں ہیں بندے کنوں فالو کر کے کر سڳدے ہیں؟ اساں یوٹیوب توں کر سڳدے ہیں، اساں کوئی اپݨا قریبی انسٹیٹیوٹ ݙیکھ سڳدے ہیں۔ اے ہݨ ݙیکھݨ آلے تے ڈیپینڈ کریندے، او کیڑھا فیصلہ کریندے۔ اگر او حامی بھری ہے، اوندے کنے یوٹیوب دا آپشن اویلیبل ہے، یوڈیمی دا آپشن اویلیبل ہے، چنڳے بھلے آن لائن سورسز ہن، اگر او کرݨ آلا ہے، اگر اوندا میݙے تے اعتماد تھیندا پئے کہ یار، اے بندہ ہک ہک شے کھول کے ݙسیندا ٻیٹھے، ایندا مطلب ہے، اگر میں ایندے کنے فزیکل ٹریننگ گھناں یا ایندے زیر سرپرستی آساں، تاں میں جلدی کامیاب تھی ویساں۔ اے ہک اوندا پرسنل فیور ہے کہ او کیڑھی سائیڈ تے ویندے۔ مثبت پہلو اے ہے کہ میں سوسائٹی اچ ہک میسج ݙینداں، اپݨی سرائیکی کمیونٹی اسپیشلی، کہ اپݨے ٻالاں کوں کوئی آن لائن سکل سکھاؤ، ڈیجیٹل سکل سکھاؤ، ولا انہاں کنے فری لانسنگ کراؤ، اے ٻہوں اچھا پلیٹ فارم ہے۔ تے نیگیٹو تے ولا ایندے 100 ڳالھیں کڈھو، 100 ڳالھیں نکلدن۔ میݙی اپݨی عادت ہے، میں ہمیشہ مثبت پہلو کوں فالو کیتے۔ میکوں اگر ہک ایسا بندہ بھی ملے نا جیندے وچ 100 اچوں 90 خامیاں ہن، 10 خوبیاں ہن، میں اپݨے آپ کوں 10 خوبیاں تک محدود کرینداں۔ یار، ایں بندے کنے میں 10 خوبیاں اچ کتنا فائدہ چا سڳداں، میں کتنا ایندے کنے سکھ سڳداں، میں کتنا ایندے زیر سرپرستی رہ کے انہیں 10 خوبیاں کوں اپݨے اندر اڈاپٹ کر سڳداں۔ تے میݙی کوشش ہوندی ہے میں ایہو کرینداں۔ تاں میں سچینداں کہ اگر امتیاز سیف اللہ اے کر سڳدے، 90 فیصد نیگیٹو لوکیں دی جیڑھی سوچ ہوندی ہے، اوندے وچ 10 پرسنٹ جیڑھی پازیٹو سوچ ہوندی ہے، اوکوں کیش کر سڳدے، تاں جیڑھے ساݙے بھیݨیں بھرا ݙیدھن، کیا او ہک انسان وچ 90 فیصد خوبیاں ہوون تے اوکوں کیش نئیں کر سڳدے؟ کر سڳدے ہن۔ تھوڑا جیہاں جیڑھا ساݙا مینٹل لیول ہے، ایکوں چینج کرݨا پوسی، یا جیڑھا تھوڑا جیہاں ساݙا عقل آلی گاڑی دا گیئر ہے، اوکوں وٹاوݨا پوسی۔ پچھلا گیئر لاوݨ دی بجائے اڳلا گیئر لاوݨا ہے۔ پرسنل لائف، ہر انسان وچ خوبیاں خامیاں ہوسن۔ میں آہداں شاید میں سارے انسانیں کنے گندا انسان ہوساں، لنگا انسان ہوساں، میں نہیں پتہ۔ اللہ پاک، کوئی ایسے انسان ہوسن جیڑھے اللہ پاک کوں بہت پسند ہوسن۔ میں تو شاید، او ہک غزل ہے، صوفیانہ کلام ہے، اوندے اچ آکھدے، تو کس کھیت دی مولی حسین؟ شاہ حسین ہک ولی ہے کہ او لکھدن کہ اساں کیڑھے کھیت دی مولی ہیں؟ انا، تکبر، علم تے کشے کائنی۔ بس اے ہے کہ اللہ پاک نے تھوڑا جیہاں نالج ݙتے، علم ݙتے کہ اساں آن لائن کم کریندے ہیں، رزق حلال کماندے ہیں، اوہو مشورہ ولا اڳوں ٹرانسفر کریندے ہیں کہ یار تساں وی رزق حلال کماؤ، ہک اچھا وسیلہ ہے، ایکوں کیش کرو۔ تنقید کرݨ دے بجائے فالو کرو، فائدہ چاؤ۔ اے ہک بہترین حکمت عملی ہے۔ کہیں دا نیگیٹو پہلو نہ ݙیکھو، پازیٹو پہلو ݙیکھو، مثبت پہلو ݙیکھو کہ تساں کیا کر سڳدے ہو، ولا اوکوں کیش کرو۔ اے ہک بہترین کامیاب انسان دا لائف سٹائل ہے۔ میں تے ایہو اپنیناں، کوشش کرو کہ تساں وی ہیکوں اپناؤ۔ ولا میں آکھساں، تساں بذات خود اپݨی فیملی، اہل و عیال، بھیݨیں بھرا، اولاد، انہاں کوں ہک سکل سکھاؤ۔ انہاں کوں آکھو کہیں نال مشورہ کر کے ہک سکل سکھن۔ سکل سکھݨ دے بعد فائیور دے اتے کم کرن، یا یوٹیوبنگ کرن، ولاگنگ کرن، ٹک ٹاک تے آون، کوئی آن لائن کم کرن، ڈالر کماون۔ کماوݨ دے بعد تہاکوں اندازہ تھیسی کہ میں تہاکوں کتنا وݙا مشورہ ݙتے۔ شاید کوئی بندہ کہیں کوں ݙیوے۔ وسدے رہو، سلامت رہو، جزاک اللہ۔